رٹے نا علاقہ کوٹھیاں نے لحاظ نال پہلے مشہور سی یار۔ اب یہ تساں ایک اور نواں اپنا بنگلہ اتھا متعارف کرایا۔ آخنے اسا کوٹھی بناوا تو بندے کی راتی نیندر نہیں اچھنی ہے۔ واقعی یہ گل ہے یار، نیندر واقعی نہیں اچھنی، کیونکہ کوٹھی بنانا سوکھا کم نہیں ہے۔ سٹارٹنگ کنی تے اینڈ تک کتنا خرچہ آئی گیا اس پہ؟ میں جلے شروع کیتی سی، اولے 128 روپیہ پونڈ نا ریٹ سی۔ ٹھیک۔ تے اج تساں پتہ ہے، 250 تو اپر ریٹ ہے۔ پاکستانی پیسے چ ماڑا 3 کروڑ تے 17، 18 لکھ روپیہ لگی گیا۔ 20، 30 لکھ ہور لگسی، کیونکہ سولر پاور ہور سی اتھا، کیمرے لگسن، 3.5 کروڑ تک لگی جاسی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت کری پھر حاضر ہوئے آں جی، اک نئی ویڈیو کنی تا، اک نیا علاقہ کنی تا، اک نئی کوٹھی کنی تا۔ ایہہ کوٹھیاں والا علاقہ، سائیں پتہ لگی گیا ہوسی جی، او علاقہ کہڑا جی؟ او ہے رٹا ڈڈیال آزاد کشمیر۔ سائیں پتہ ہی ہے کہ رٹا کوٹھیاں لحاظ نال کافی فیمس ہے، اتھا یو کے والیاں نیاں کوٹھیاں کافی پائی جانیاں۔ تاں اج اک نئی کوٹھی اک ہور تیار ہوئی سی ہے، تاں او وی اساں تساں نی خدمت کوٹھی کنی تا حاضر ہوئے آں جی۔ اج اس کوٹھی نی اوپننگ ہے، دعا ہے، سائیں مکس جا سسٹم دساں جی، کوٹھی وی ہوسی ہے، اس وچ دعوت وی ہوسی ہے، جیہڑی اپنے انہاں نے خاص مہمان نے پورے گرائیں کی انہاں دعوت دتی ہے اتھا کہ ساڑی کوٹھی نی اوپننگ ہوئی ہے، ساڑی اس کوٹھی نی دعا وچ شامل ہوئے۔ ظاہر ہے تساں پتہ ہی ہے، کوئی وی سسٹم جا شروع ہونا، سب توں پہلوں دعا آخی جانی ہے، تاں ہن جلنے آں جی، تے اساں کی اس کوٹھی جلنے اور کوٹھی نا اساں وزٹ چیک کرانے آں۔ سب توں پہلوں کھولنے آں جی اس کوٹھی نا گیٹ۔ یو کے دے وچ وسدے ہو لوکو، وسدے ہو لوکو، وسدے ہو لوکو۔ یو کے دے وچ وسدے ہو لوکو، منگو سار دعاواں۔ وطناں والے رہن سلامت، رہن سلامت ماواں۔ اللہ، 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 اللہ۔ لکھ ہزار نظارے ایتھے ہر ایک دل نوں باوے، فیر وی مینوں رہ رہ لوکو ماں دا چیتا آوے۔ او جتھے ماں نہ بابل ہووے، نہ ہووڑ یاراں نے، چنگے ہو کے وی نہیں چنگے لگدے لوگ بیگانے۔ اللہ، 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 اللہ۔ یو کے دے ہر شہر دے اندر اپنا رنگ جماندے، کشمیری تے پاکستانی ہسدے نظری آندے۔ بریڈ فورڈ، برمنگم، لندن وچ نے سنگی سارے، انہاں شہراں دے وچ وسدے پاکستانی پیارے۔ او کوٹلی تے ڈڈیال والے وی یو کے دے وچ وسدے، گلہار شریف تے ٹانگری والے سچ رب دا رستہ دسدے۔ عاشق پاک نبی دے ایتھے بیٹھے رونق لائی، اک اک مسجد سوہنی ہے نہ چاواں نال بنائی۔ اللہ، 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 اللہ۔ ہو خوشیاں دی کوئی کوک سناوے، کوئی دل دا درد وکھاوے، کسے نوں آون یاد پیارے، کوئی ٹر وطناں نوں جاوے، کوئی ٹر وطناں نوں جاوے۔ قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات، والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه۔ یا اللہ، کل عالم اسلام تے رحم و کرم فرما، سب مسلمانوں کی مشکلیں آسان فرما، خاص کر اس خاندان جتنے افراد، یا اللہ، تمام کی مشکلوں کو آسان فرما، تمام کو بیماریوں سے بچا۔ یا اللہ، ان کی اولادوں میں رزق کے اندر برکتیں عطا فرما۔ ربنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ ماڑے چاچے نا کیا ناں ہے؟ ماڑا ناں چوہدری عبدل یاسین ہے۔ تے سب سے پہلے تساں کی اس کوٹھی بہت بہت مبارک ہوئے۔ جزاک اللہ۔ تے ماشاءاللہ کوٹھی چیک کیتی، بہت ہی خوبصورت ہے۔ جزاک اللہ۔ تے اج اس نی اوپننگ وی ہے۔ تساں دعا شعا وی، آخر ذرا جائے کم کیتا جاؤ، اللہ نے ناں نال شروع کیتا جاؤ، اسی برکت وی آنی ہے۔ تے اس کوٹھی تساں جا ورک شروع کیتا سی، کتنے سال ہوئی گئے سی شروع کیتا؟ میکی ٹوٹل کوئی 4.5 سال ہوئی گئے، شروعات تو کنی تے کمپلیشن تک۔ ایک سال تو خیر بندہ ڈھانچہ بنائی رکھی ہونا، جی۔ سیٹل ہوئی جانا مکان۔ تے پھر اس تو بعد آہستے آہستے لگے رہے ہاں۔ یہ جیہڑا پچھلا سال ہے، ماشاءاللہ، اساں فل فورس وچ ساری فنیشنگ کیتی ہے، ٹھیک۔ سارا کچھ تیار کیتا۔ اصلی تیار سی پچھلے سال، پچھلے سال تیار کیتا جلے، تو فیر وہ رنگ شنگ نا جیہڑا ہے نا، تھوڑی جی سیاہی، ادھروں ادھروں، یہ وہ۔ پھر میں ڈیسائیڈ کیتا کہ نہیں، آج میں تیار نہیں ہے، اس کی مڑی ری ویمپ کیتا جائے، ٹائل لگی جائے۔ باہر ٹائل لائی، جی۔ پھر میں کہا، یار، اگر باہر لائی شوڑی تو اندر وی لائی شوڑنے۔ بالکل۔ سارا رنگاں نا کم، سسٹم ختم کری دیا۔ تے تساں جیسا آخنے ہو کہ اساں پہلے اک سال لایا، ڈھانچہ صرف اس نے بنایا۔ جی۔ اس نی مین وجہ کہہ سی خالی صرف ڈھانچہ بنانا؟ ڈھانچہ بنائی ذرا، میکی کسے دسیا سی کہ ڈھانچہ بنائی نا، کیونکہ زمین کچی سی۔ تے اساں آخیا کہ ڈھانچہ بنائی تے اس کی سیٹل ہون دے۔ جی۔ جلے بندے نے جلے ایک سال گزرا نا، تسی پتہ فیر کوٹھی اپنی جگہ بہی جانی۔ بالکل۔ اگر کوئی نقص ہونا یا کوئی کریک ہونا، بندے پتہ لگی جانا، یرا، اتھا زمین صحیح کری بیٹھی نہیں یا اتھا زیادہ بہی گئی ہے۔ وہ سارا سسٹم اساں اپنے آپ ہی سوچی تے کیتا کہ پہلے ایک سال دیاں اس ڈھانچے کی کہ اپنی جگہ ایہہ بہے۔ اگر اس ہلنا کسا جگہ ہونا کہ بندہ نا ڈھانچہ نہیں جانا۔ لیکن میں جیہڑے اس نے جیہڑے مین بیس ہے، ماشاءاللہ میں کافی سٹرونگ رکھے سے۔ ٹھیک ہے۔ کڑے بڑے ہیوی کڑے بنائے سے کہ جسٹ ان کیس اگر کوئی موومنٹ آیا، لیکن ماشاءاللہ کوئی نہیں ہوئی۔ شکر الحمدللہ۔ آخنے اسا کوٹھی بناوا تو بندے کی راتی نیندر نہیں اچھنی ہے تے۔ واقعی یہ گل ہے یار، نیندر واقعی نہیں اچھنی، کیونکہ کوٹھی بنانا سوکھا کم نہیں ہے۔ اسپیشلی جیہڑا بندہ محنت مزدوری کرنا، اس نے واسطے بڑا اوکھا کم ہونا۔ پیسہ اتھا تسی پتہ پانی آر لگنا۔ بالکل۔ پھر تسی اپنیاں جیہڑیاں چوائساں ہیاں کہ تسی کوالٹی کنٹرول کیا کرنا، کوالٹی چیز چاہی نی ہے کہ سستی چیز لاسو، مہنگی لاسو۔ اس وجہ تو تسی کافی نیندراں جیہڑیاں ساڑیاں خراب ہونیاں۔ اسی کوشش۔ اساں رات وی محنت کیتی ہوسی، دیہاڑی وی کیتی ہوسی، سر پوری زندگی جیہڑی کمائی ہونی ہے، اس کوٹھی وچ لگی جانی ہے۔ میں سر پوری واقعی دیہاڑ رات نہیں تکی، اسپیشلی یہ 4، 5 سال بڑا زور لایا کہ میں اپنا مکان مکاں۔ اور میں اس وجہ تو زور لایا کہ میں ہاں، یہ نہیں، میں فنیشنگ پراپر ہوا، فرق بہت ہو سا۔ اس چیز بہوں زور لگا، اس کوئی شک نہیں، پیسہ وی کھلا لگی گیا، کوئی شک نہیں، لیکن میں ہن اپنے آپ تے مطمئن ہاں کہ میں کم اچھا ماشاءاللہ ہویا۔ کم اچھا ہویا تو میں اپنی پسند نال ہویا۔ اپنی پسند نال ہویا، کوئی شک نہیں۔ سٹارٹنگ کنی تو اینڈ تک کتنا خرچہ آئی گیا اس پہ؟ یہ سارے ویسے پچھنے، یہ بڑا سسٹم آ، لیکن سر، ذرا آج کل 2022 چلی جا تو۔ 2022 جڑا چلنی واقعی ہی ہے، لیکن اس طرح ریٹ بھی جڑا ہے نا۔ ریٹ بھی اگا پچھا ہوئے۔ میں جیلے شروع کیتی سی، اولے 128 روپیہ پونا ریٹ سی۔ ٹھیک۔ تے اج تساں پتہ ہے 250 تو اوپر ریٹ ہے۔ ڈبل ہوئی گیا۔ ہاں، تے پیسے، پاکستانی پیسے چ ماڑا 3 کروڑ تے 17، 18 لکھ روپیہ لگی گیا۔ آلموسٹ۔ اجا مزید 20، 30 لکھ ہور لگسی، کیونکہ سولر پاور ہور سی اتھے، کیمرے لگسن، اپر فرنیچر جا رہنا، نکے موٹے ہور چیزاں جڑیاں رہنیاں، گارڈننگ ہور کرساں جا، ٹھیک۔ گارڈننگ سسٹم، تے 3.5 کروڑ تک لگی جاسی۔ واللہ عالم اس تو اگے کر ایہہ بندہ صرف خواب وچ سوچی سکنا ہے۔ نہیں، اللہ تعالیٰ مدد کرنے آلا، پیسے اور جڑی بندہ محنت نا جڑا پھل آ، جڑا تساں پتہ آ، محنت کرو سر، تے جڑی چیز بندے نے دماغ چ اگر آنا نا، یارا میں ایہہ چیز کرنی، اس پر فوکس کرنا، ہوئی جانی ہے۔ ذرا بندہ اتھا تو رہی تے کچھ کری نہیں سکنا۔ اتھا رہی تے بھی دوستا بندے ہین امیر، اپنا کاروبار کرنے پئے، سارا کچھ کرنے پئے، اس چیز نہیں ہے کہ اتھا بندے ذرا انہاں کی کوئی نہ کوئی سپورٹ ہے تو بنانے۔ سپورٹ تو ظاہر ہے، کاروبار ہی دیکھو، جتنی برکت کاروبار اچ ہی، کسا چیزا چ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اتھا جڑا بندہ جس نکا جا کھوکا بھی لایا، اوہ بھی کاروبار اگر کرنا، تے عزت دا اگر اس کی روٹی لبنی تو شکر الحمدللہ۔ تے اتھے واقعی اساں پونا کمانے آں تے اتھا پیسے زیادہ بننے۔ ویسے اگر تس سوچو نا تو اتھے بھی مزدوری کرنے جڑے بندے تے اتھے خالی خرچے کرنے پئے تے بس اپنا گزارا کرنے پئے۔ ذرا اوتھاں ریٹ جڑا اوہ پون نا ہائی ہے، اس روپیاں کی کنورٹ کرو تو اوہ زیادہ بننا۔ ایہہ گل ہے، زیادہ بننا تاں اتھا بندے تساں کی لگنے کہ انہاں کول بہت زیادہ پیسہ ہے۔ ویسے جڑا محنت مزدوری والا بندہ آ، او جس طرح زندگی اتھا گزارنا پیا، اس کی پتہ کتنی اوکھی ہے۔ اج کل اتھا بھی سسٹم بڑا اوکھا ہوئی گیا۔ ماشاءاللہ، کوٹھی اساں تکی ہے، بہت ہی خوبصورت، اس نے پر تساں ٹائل نا کم کیتا ہے نا، تو اوہ تو میں نا کمال نا۔ بڑے کلی کلی تساں کیتے، فلک، اللہ اسی خوش رکھے، دوست یار بھی ہے، سنگی بھی آ، ماشاءاللہ ٹائلنگ اس کیتی ہے ساری، اندر باہر ہر چیز۔ اور ماشاءاللہ جتھے 10 دہاڑے لگنے سے نا، اس جنے اپنے 20 دہاڑے لائے۔ 20 دہاڑے لائے۔ اور میں اس کی بایا سا، میں آخیا، یارا، ماڑا پرا، اتھے توں زیر زبر تکنی ہے۔ اور بالکل ماشاءاللہ پورا سال 8، 10 بندے اتھے لگاتار اندر باہر لگے رہے۔ تے انہاں ماشاءاللہ پتھراں تے پنی گٹکا آ، ہر چیز زیر زبر اس آپو نگرانی نال تکی ہے۔ بالکل۔ رٹے نا علاقہ کوٹھیاں نے لحاظ نال پہلی مشہور سی۔ اب یہ تساں ایک اور نواں اپنا بنگلہ اتھا متعارف کرایا۔ ایہہ گل ہے، لیکن تساں تکیا تے کل اس تو بھی اچھے کوٹھے بنسن ماشاءاللہ۔ او تے ذرا وقت نے لحاظ نال بھی بنسن۔ نال اساں جیلے بنایا، ایہہ بنایا سی۔ تساں تکیا تے کل پرسوں ہور کوئی بندہ بناسی اور اس تو بھی 10 گنے اچھا ہی ہوسی۔ اتھا ماشاءاللہ جڑی بھی کوٹھی تکو، ایک سے ایک ودیا ہے۔ بہتری بہتری ماشاءاللہ۔ بہت بہت اچھا علاقہ ہے، خوبصورت آ، پیسے آلے لوک ہیں اور دلی پیارے لوک ہیں۔ بالکل۔ جیڑی گل سچی ہے۔ تے اس ویلے اساں کیڑے محلے موجود ہاں؟ ایہہ سر موڑا ملال آ۔ ٹھیک۔ اور موڑا ملال نے بالکل بارڈر پر آ۔ کوئی بندے آخنے پجوال اچ نہ، پجوال اچ نہیں ہے، موڑا ملال ہے۔ اور ایک ویڈیو نکے بنائی سی ایک ساڑی پچھلے سال، تے نکے آخی اوڑیا پجوال۔ ٹھیک۔ تے والد صاحب نے بڑا انہاں آخیا، "یارا توں پجوال اچ نہیں، توں پجوال کیاں آخنا پیا ایں؟" تے ایہہ سر اتھے اساں نا بارڈر بند ہونا کہ موڑا پجوال، اس تو اگے پجوال شروع ہوئی جانا۔ مطلب اس سوں بارڈر آخی سکنے آں پجوال نا اور ملال نا۔ ملال نا۔ تے پہلا ساڑا گھر ہے۔ یہ گل ہے۔ اساں آئے، اساں رہنے موڑا ملال آں، اساں نے دادے پردادے ساڑے، اساں موڑا ملال ہی چ آں۔ موڑا ملال ہی کتنے کی گھر ہوسن؟ ماشاءاللہ کافی گھر ہے۔ واللہ عالم کتنے گھر ہے، 100، 150 گھر تو ہوسی۔ سارے بنگلے ہی ہوسن ظاہر ہے۔ کوٹھیاں والا زیادہ تر ساریاں کوٹھیاں ہی ہیں، ہن تکو نا جی ادھر پجوال، لمن، ہر جگہ جاسو، نکا، بانڈی، ساریاں کوٹھیاں ہی ہیں۔ اکثریت جٹاں نی ہے یا باقی برادری بھی ہے؟ باقی برادری راجے، اس پاسے زیادہ جٹ ہی ہے، رٹے وچ اکثریت جٹاں نی زیادہ ہے۔ ایہہ پاپا، تساں کی خیال کس طرح آیا جناب لائیو کچن نا؟ جیڑا اصلی سٹینڈرڈ جیڑا نا سمجھ لیں جیڑا۔ ٹھیک۔ پتہ ماشاءاللہ کس طرح اوپن لائیو کس طرح کرنے۔ ہر چیز ہے۔ ٹھیک۔ سمجھ گئے ہو؟ تے میں چلو جیڑا کوئی بندہ اتھا رہ، اج تک نا دعوت ہی۔ ہاں، دعوت بالکل۔ کھاندے سی۔ بالکل، بالکل، اس طرح ہے۔ تے تندوری نال کہیں دبی ہوئی آ۔ ٹھیک۔ اگر کسے کی شوق ہے۔ ہاں، تندوری وی آ ماشاءاللہ، ہاں جی، بالکل۔ تے باربیکیو، اس کی باربیکیو کس طرح کری سکنے؟ ایہہ سارا اتھا سیخاں، اتھا اگ لگسی نا تے۔ ٹھیک۔ سیخاں رکھنے واسطے۔ اچھا، اتھا سیخاں۔ تے اتھا ٹیبل جیڑا آ، ٹھیک، اتھا ٹیبل۔ چیز رکھنی ہے۔ ہاں، بالکل، اوہ جیڑا سسٹم اتھا ٹکی جاسی۔ سرو کری سکنے ہو۔ ٹھیک، پاپا، ہور چھوڑو گلاں، کچن تساں بالکل وی آئی پی بنائی شوڑیا جی۔ ایہہ امریکن سٹائل ہے۔ امریکن سٹائل ہے۔ ماشاءاللہ، بڑا خوبصورت کچن اے، تے کوئی کوکنگ رینج وغیرہ لگا وہا۔ تے ادھر ماشاءاللہ بڑا خوبصورت کچن لگا وہا، تے ڈائننگ ٹیبل اے، تے نال اے فریج وغیرہ۔ اور فریج وی جناب انہاں دوا ڈبل ڈور آلا۔ جی ایہہ تکی کنو ڈائننگ روم، ماشاءاللہ جیڑا فیملی نا جیڑا ڈائننگ روم ہونا۔ بالکل ماشاءاللہ بڑا ہی خوبصورت آ جی، تکی سکنے ہو۔ ایہہ جیڑا، ایہہ پاپا ماشاءاللہ بڑا خوبصورت پتھر لایا نے۔ یارا، ایہہ اصلی، بس شوق نا آخنے کوئی مل نہیں۔ مل نہیں، بالکل۔ ایہہ تکو صوفے وغیرہ ماشاءاللہ بڑے خوبصورت جناب انہاں تیار کروائے، تے پار سکرین وی جناب انہاں لائی شوڑی۔ تے ایہہ کہ اے؟ لکڑ اے یا کہ چیز اے جیڑی لگی وی؟ فائبر ہے ایہہ جناب، اسلام آباد والے بندے آئے سے۔ ٹھیک۔ اوہ لائی جی۔ ماشاءاللہ۔ کاش آپ سارا ڈیزائن آلے کا وی؟ ہاں۔ میں نے کیا بات ہے جناب، ایہہ اصل کا؟ نہ۔ آرٹیفیشل؟ آرٹیفیشل۔ ٹھیک، ٹھیک۔ ہاں۔ بس اتھا میں گیا ہاں، شو روم ہے جی۔ ٹھیک اے، تساں کوئی جیڑا مثلاً سارا جیسا ڈیکوریٹ نقشہ، مثلاً ایہہ کس طرح تساں ذہن اچ کوئی آیا؟ بس لگے رہے آں بلے بلے۔ یارا، میں یار ایہہ وی ہے، جدھر جاؤ بندہ کوئی چیز تکنا۔ ٹھیک۔ فرق نہ ہے، ایہہ چیز ہے، ایہہ وی ہے۔ ٹھیک، ماشاءاللہ، بیڈ روم ماشاءاللہ بڑا خوبصورت ڈیکوریٹ ہویا، تکو اس، ہاں جی۔ سولر سسٹم وی آ۔ سولر وی، ٹھیک۔ یو پی ایس نال وی۔ ٹھیک۔ تے مین بجلی کا۔ واہ جی واہ۔ جنریٹر نال۔ میں او اوپر سارے، 3 ان 1، 3 ان 1 ہوئی گیا جی۔ 4 ان 1۔ 4 ان 1، واہ جی واہ۔ اس سائیڈ ماشاءاللہ بڑا ہی خوبصورت روم آ، اس نی سیلنگ وغیرہ چیک کری کنو۔ تے جناب، کوٹھی نال تے چرپائیاں ضروری ہونیاں۔ بالکل ہے، بھیناں بھرا اچھن تے چلو چرپائیاں وی انہاں کی ملی جان۔ اک اک مسجد سوہنی ہے، نہ چاواں نال بنائی۔ اللہ، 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 اللہ۔ او خوشیاں دی کوئی کوک سناوے، کوئی دل دا درد وکھاوے۔ کسے نو آون یاد پیارے، کوئی ٹر وطناں نو جاوے، کوئی ٹر وطناں نو جاوے۔ او جدوں سورج ڈبن جاندا ہے، کر یاد مینوں پھر آندا ہے۔ نال ماں دی یاد ستاندی ہے، تے باپو چیتے آندا ہے، باپو چیتے آندا ہے۔ ہاں، میں سلطان مسافر ایتھے، او کوچ اتھوں کر جانا۔ لے کے پیار تو سارن سجنو، میں ٹر وطناں